ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ننا رسم بد پاپہ تاریخ دان، ننا رسم بد پاپہ تاریخ دان۔ گڈر ایلو گد، گڈر ایلو گد جھولی زندہ مرے، واہ، واہ، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ گڈر ایلو گد جھولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ واہ، واہ۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ وطن قوم دھرتی ءِ رکھا اگر، وطن قوم دھرتی ءِ رکھا اگر، ہمو ریفل آتا، ہمو ریفل آتا سم گولی زندہ مرے، واہ، واہ، واہ۔ کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ واہ، واہ۔ خدایا ننا بال بڑزی خنر، خدایا ننا بال بڑزی خنر، ننا دشمن آ ٹولی زندہ مرے، واہ۔ کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ کبو دفن جوہر براہوئی نا پن، کبو دفن جوہر براہوئی نا پن، کہ قیوم ساسولی زندہ مرے، واہ، واہ، واہ۔ کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ ہمو لمہ نا لولی زندہ مرے، کنا بے وسا بولی زندہ مرے۔ خنوکا خن تے، بنوکا خف تے، پروانہ میر حاجی نا سلام مرے۔ کنا شرفمند آ خواجہ غاک، ای نمے اینو جہلاوان نا بھاز ہنینو توار اسے تو ملاقات کرفیوہ، کچاری کرفیوہ۔ استاد میرل عابد صاحب تو کچاری کینہ تو تہ دا فن ءِ نم ہرا وخت آ ہیل کریرے، نما فنی استاد دا فنکاری نا کنڈ آن دیر ءِ، ہراتم مسنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دا فن کہ تقریباً 1988 آ یعنی کنا انت مسنے۔ شوقیہ طور والم نمبر 1 بہ کشانٹ، والم نمبر 2 بہ کشانٹ۔ پدا گڑاس ہندنو مصروفیات آ وجہ غان گڑا ولدا تینے مچہ پد تورنہ۔ جہلاوان ٹی اونو اکیڈمی بھی افک کہ ہراٹی کہ پوسکنا نوجوان آتے فن و فنکاری ہیل تیر یا اوفتا ایڈوکیسی ءِ کیر۔ تو نما داسہ انت دا ارادہ آک داد اریر کہ نم مستی کہ نوجوان نسل کہ نم انت کردار کننگ کیرے مستی کہ؟ نوجوان نسل کہ نن صرف ہندا ای کردار ءِ ادا کننگ کینہ کہ او یعنی تینا شوق آ طور ہمو حساب اٹ بریر، لیکن اینو پگہ نا ہرا کہ حساب ءِ خننہ تو نوجوان آک مچہ مایوسی نا بھی شکار بریرہ۔ جی۔ تو اوڑکن خواجہ غفار سنگت آتا، ہمو ادیب آتا اوفتے داد رسی نا ضرورت ءِ، اوفتے ہمو کنڈ آتا ارے، از خود او انشاءاللہ او تینا دا حساب ٹی بھرپور انداز ٹی شرکت بھی کرو، خوشی بھی اوفتے محسوس مرو۔ براہوئی ٹی وی نا خنوک آتے بنوک، اوفتے نم انت کلو تیرے؟ اوفتے کنا ہندا ہی کلو ءِ کہ ہرا کہ سنگت آک اگر مونی بننگ خواہرہ تو باید خواہے کہ پار او ہموخس اوفتا حوصلہ افزائی ءِ کیر، اوفتے مونی درسا کیر، گڑا از خود اوفتے ٹی یعنی او ہمو شوق پیدا مریک۔ او تو راج مخلوق پروموٹ کیتا، مخلوق او شعور دا گڑا مرے۔ دا گڑا مریک کیرہ۔ نما بھاز استاد میرل عابد صاحب، نما بھاز منت آک براہوئی ٹی وی ٹائم تننگ کن، نن نما منت آتے کرسا۔ مہربانی سائیں، شکریہ۔